Te ama, nit otamirotanan mekwatc, morocik ne ama, aci ka ici otamirotcik ama. Aratcok nte ka otamirotcik. Mekote ne ama, ni otamirotanan ocki, ocki miami tci kitci tokoki. Moropotan akan nihe ama. Moropotan sokot ne ama, ki totakan ne, e arimweak nte ama, witcihiemakan ne, kit arimwenak nte kera. Ma nte ama, ki tika ama, nikamowin ne ke, nte kera ka ocitatcik nikamowiniw nte ama. Ka nehirowisi nikamotcik. Ki witcihiemakan ne. Motarak nte ama, Atikamekw, kiri aci nte ko ama, kotakahik nte ama Nehirowisiwok. Ki stoitcikot neriw ama. Wec nte ama, 1980, wec à peu près là, dans les années 80. Ka ki tiparik nte ama, ka matce ama, ka matce arimotcikatekipan. Mi ko nte ama icinikatepan ko nihe ama Conseil Atikamekw Montagnais. Weckatc ama. Ka ki ama natcipictotcik kitci okimaw aci ama, ocitatcik ama, ka icinikatek ko nte ama. Atikamekw kirika ama Québec, kirika Canada kitci okimaw. Ka apitcik nte kitci ama arimotakik askiriw. Tcic kitcic ne arimotcikatew. Nikwari ce ama, ni ki witci otamiromaw, matek nte ama, ni kiskerimaw ti ama, anotc nte ka okimawit nte ama, Assemblée des Premières Nations du Québec, Labrador, Ghislain Picard icinikaso. Ni ki witci otamiromaw te neriw. Nictam nte ka ti ama arimotcikatek kitci orocitakaniwok, ki totakan askinaw ama, nehirowisi otenak. Atikamekw kirika nte ama Montagnais ko nte icinikatakaniwosan. Anotc aci ama Innu icinikatakaniwok. Kirika ama, niki wira kirika ki pe icapan ote ama. Ka ocitakaniwokipan, Snipinok. Ki pe icapan Bernard Hervieux icinikaso. Pento te pa tcon son ke ka ki tcowit sen senro. Nikwen kirika ota ki pe otamirotcik, Vincent Ottawa, Gilles Ottawa. Ekoni kekariw aki pia piosan nte ma. Ka osamatakan okoni ama. Manawani totakan. E sakitaian e natotaman atisokana, tipatcimowina.